L'ajent Mwasse, deûzinme bokèt. Li crapôde. Stèle-ci, c'èst vraîmint l' diâle què lî aveût d'né. I n'aveût nén yeû à lèver li p'tit dwèt. Li pus sbarant, c'èst qu'èle lî doneût co pus d' plêji qu' lès-ôtes. Lès cènes qu'il aveût tant yeû dès maus avou, èt qu'i lî aveût falu tant d' tins po lès r'lîre. Li djoû qu'i l'aveût vèyu po l' prumî côp, i n'ènn' aveût nén co tant ausse. Todi nén ostant qu' lès djoûs quand i s' ritroveûve à pantî, come s'i-gn-areûve yeû one saqwè au trèviès di s' bas-vinte. L'angoche qui monteûve, djoû après djoû, n'aveût nén co pris li d'zeû su sès niêrs. Li cagnemint avou ariveûve avou l'idéye qu'i pièrdeûve pîd, èt n' pus sawè qwè fé. Adon, tot au d'bout, li râje rimplicheûve tote si tièsse, tot djusqu'à ç' qui... Ç' côp-ci, tot l' razoyant au cwin dèl vôye, sès mètches di tch'fias plakéyes su sès massales pa l' plêve, li dâr do l'apicî èt d' l'awè por li tot seû aveût gangnî s' cwârp. Pîre qui fwèsse, il ènn' aveût mau s' vinte après lèy. Ci n'èsteût nén come ça qu'il areût d'vu l'arin.nî. I l' saveût bén, i wéteûve todi bén à ç' qu'i fieût. Èt là, i n'areût jamaîs d'vu tchandjî li mwinde faflote dins sès-abitudes. Èt là, i sayeûve bén di s' rastinde. I saveûve bén tinre à gogne li diâle qui lî monteûve didins s' bas-vinte. Po wétî d' fé passer sès fîves, i d'chindeûve au casino d' Nameur. Ça aveût mau toûrné. Il aveût pièrdu. Èt po l' témwâr, il aveût tot pièrdu. Au-d'zeû di ç' què l' taneûve dispôy todi, asteûre, i lî faleûve co wétî à s' r'fé. C'èst-adon qu'il a sondjî à fé d'one pîre deûs côps. One crapôde èt dès liârds au-d'zeû. Tot d' swite, il aveût sondjî aus Decrampe. Li fabrique. Lès parints todi su tchamps su vôye, foû do payis. Li crapôde, tote seûle, qui vikeût dins li tchèstia. Pus sovint tote seûle avou one mèskène. I gn-aveût pus sovint pèrsone po awétî l' crapôde. Èt vola. I n' règrèteûve nén d' s'awè lèyî daler. Il èsteûve fén binauje. Tot rabatu, il aveût bén l' tins. Poqwè d'djà yèsse dins lès fîves ? Do tins por li. Do tins po lès parints. Do tins po l' crapôde. C'èst l' diâle qui m' l'a d'né, sondjeût-i dins s' tièsse, tot lî satchant s' topèt d' tch'fias foû di s' visadje. Il aveût fét dès-oûy come dès sarlètes do veûy come il avin' ricrolé tot r'sètchichant. Sès lèpes si r'trossin' à l' sov'nance. Èle richoneûve à one poupène. Fine frèche pa-d'zos l' plêve. Li lumîre aveût ènondé s' visadje quand il aveût fét taurdjî st-auto, drovu l' finièsse, tot s' clinçant su l' bankète d'à costé, èt lî d'mander : « Avoz dandjî d'on côp d' mwin ? » Èle n'aveût nén tchicté. Èle n'aveût nén yeû peû. Èle aveût passé s' tièsse èt sès spales pa l' finièsse. « Dji cache après m' vôye. » Maugré li èt sès dotances, i l'aveût fét monter dins st-auto. One inocin.ne. À pôrt qu'èle ni l'èsteût nén. I gn-a nén one à r'satchî do moncia. Èle pol'nut tortotes dîre ç' qu'èle vol'nut. I gn-a nén one qui n'èst nén nwâre à craya, nén one qu'èst blanke come nîve. Min.me lès cènes qui s' fèy'nut valu quand èle ni compèrdin' nén pa qué trô qu'èle alin' passer. Lèy, èle n'aveût nén fét chonance. Èle n'aveût nén sayî dè l' fé blamer. Èle n'aveût nén priyî l' bon Dieu. Èle ni s'aveût nén mwêj'lé. C'èst-on-andje, da, lèy. l'avint tchandjî dès peûs èt dès brèyadjes dès-ôtes. C'èst l'eûre di vos r'lèver. I vèyeûve ça èvî, mins comint lès t'ni ragougne ôtrèmint qu'avou one droke po lès fé dwârmu ? Èwou qu'èles sârint s' dislachî èt pèter èvôye. I n'aveût jamês yeû l' cas. Èt ça n'arivereût jamês. Nin avou totes lès sognes qu'i purdeût. Maugré ça, l'îdêye qu'i gn-areût one qu'areût pèté èvôye èt foute li camp, èt alî tot raconter ç' qu'i lèzî fieût, lî doneûve dès maus d' tièsse èt l'èspêtchî d' dwârmu su sès deûs-orèyes. C'èsteût l' bon momint po tos lès deûs. Is-alint pwârtadjî. Èle s'aprèsteûve a drover sès-ouy. Il aveût tot carculé al munute près. I n'aveût qu'a ratinde qui lès drokes ni sièrvenuche pus a rin. Èt adon, quand i l'aveût apissî, i n' si rindeûve nin co compte qu'il ènn' aveût tant dandjî qu' ça. Ça aveût djaurné dins l' fond di s' vinte. One fwèce qu'i n'areût soyu rastêre, qu'èle rapaujeût, èt tot d' swite après, s'ènondî co pus fwârt. Il a passé s' mwin su s' visadje. Sibarî d' sinte li doûceû di sès roselantès massales. Rinètî dès machuradjes, c'èsteût l' pia d'one èfant al fachète. Dji veû qui vos-èstoz dispièrtéye, a-t-i dit, su s' clinsant po chichloter a si-t-orèye. Sins r'lèver s' tièsse, il a toûrné s' visadje po l' rawêti d' costé. Èt vèyu sès paupîres si drovu doûcètemint. Avou lès drokes, èle diveût co yèsse one miète pièrdoûwe. Èles l'èstint tortotes. I ratindeût ç' momint-la. Il aveût p'lu l' veû dispus 5 ans, sins jamês s' èrpachî. Po-z-èdaumer, èles cachine a sawè èwou qu'èles-èstine, rèlîre li sondje dol vèrité. Adon, tot-èwaréyes, èles si sov'nine, tot l'zî r'monteût al tièsse. Èles compurdine. L'acèrtinance s'èst r'mârkéye dins sès nwârès purnales. I n'areût manké ça po rin. I s'a rastampî èt finde sès lèpes po lî mostrî s' bia costé. Lèy, èle aveût sès-oûy pièrdus su l' plafond. Si tièsse a rôlî su l' costé do matras, èle l'a razouyî. I rawêteût l'èfant paujêremint. Mins ci n'èsteût nin ça qu'areût p'lu candjî ci qu'èle pinseût. Il avint stî trop lon tos lès deûs po qu'èle si fèye co dès-idéyes. Èle saveût. Èle saveût bén quî qu'il èsteût. Èle saveût èwou qu' ça l' mènereût. Tot èsteût la, dins sès nwârès purnales, afté su s' visadje. Èle a s'coyî sès-oûy, tot lès r'lèvant sur li. Èle n'èsteût pus strindûwe. Il aveût fét tot ç' qu'i faleût po ça. Lès quèsses qu'èle lî areût p'lu d'mander, i n'y aveût pus nole dès-ôtes qu'avint passî pa sès mwins qu'arint p'lu lî rèsponde. Combén d' timps faureût-i qu' dj' sopwate tot ça ? Come lès romeûs, qu'avou ça 15 eûres, tot sèreût achèvé. Èle ritroveût sès parints po l' pris d'one boune cassète.